Halo, Sobat Kawanua. Selamat datang di Kawanua Baku Sedu. Lawa. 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 Ha. Ha. Wih. Senang sekali torang boleh baku dapa lagi dengan sob-sob Kawanua yang ada di rumah. Yoi, ini masih suasana tahun baru ini, masih boleh bilang tahun baru ya, karena masih Januari. Betul sekali. Yoi. Masih dekat-dekat lah. Karena sadiki lei so mo ada tahun baru apa kayaknya, eh? Tahun baru apa? Tahun baru, tahun baru. Tahun baru selanjutnya, ya? Tahun baru selanjutnya. Selanjutnya. Nah, bagaimana kabar ini selama tahun baru ini, Bro? Puji Tuhan, di awal tahun ini ta pe kabar semakin baik. Cuma memang ada beberapa hal terhambat karena cuaca-cuaca ekstrim. Jadi hati-hati, yo. Cuaca ekstrim, yoi. Sementara, lagi sementara ada cuaca ekstrim. Karena sekarang juga Manado lagi hujan, kadang panas, kadang hujan. Betul sekali. Sama dengan cewek bad mood, dang. Aduh. Tiba-tiba langsung berubah-berubah begitu depe. Iya. Mar, Andre, kalau biasanya ini kan torang cuma dua iklim. Tropis dengan hujan, toh? Hujan. Hujan. Mar, kiapa kebanyakan orang Indonesia malas sekali bawa mantel hujan kalau bawa motor, eh? Itu le, kang. Padahal cuma dua musim. Dua apa? Ah, dua musim. Maka kita tambah tiga, tamang. Panas, hujan, dan panas sekali. Oh. Aduh. Kalau kamari, naik apa? Motor, eh? Motor, cuman bawa mantel hujan? Bawa. Oh, bawa, eh, pasti, eh. Oh, mantap. Siap sedia. Cuman karena tadi hujan, biar le kita bawa mantel hujan, cuma lebih asik naik oto. Ngana kemarin naik apa? Naik oto kita. Mar, kalau naik oto, depe kendala bukan hujan. Apa, dang? Macet. Macet, kan? Ya, kebanyakan depe macet sih, macet beking-beking. Ya, kita tadi da naik mikro, macet juga. Macet, ya? Nah, depe macet beking-beking itu biasanya yang di Manado, ya, ngana tahu sendiri. Kiapa dia macet, karena ada mikro yang kase berhenti apa? Penumpang kage-kage, iyo, aduh. Nya pake sein dorang. Nya pake sein. Dorang punya jalan. Apalagi kalau lihat polisi tidor, kong jaga ba ambe samping begini, dang. Karena mentang-mentang ceper, iyo. Tapi ya, nda apa-apa, orang mancari juga, toh. Betul sekali. Tapi ya, walaupun mancari, torang juga harus apa, menghormati sesama pengguna jalan lain, ya. Betul. Nah, jangan egois di jalan, ya. Nah, sekarang torang mo maso di baca berita, seperti biasa. Yoi, karena seperti biasa torang ada di berita review, ya. Iya, betul sekali. So semakin lebih anggun, ya. Tiap hari lebih anggun, ya. Oke, kalau begitu kan tadi torang bicara tentang masalah transportasi, tentang angkot. Nah, ini ada berita luar biasa dari, masih dengan transportasi. Iya. Yoi. Masih ada hubungan dengan angkot. Oke, berita pertama kalau begitu, Jal. Berita pertama, ini dia. Pria Manado ngamuk saat dapati sang pacar dengan lelaki lain di angkot. Woi, mangamu no katu. Jadi, ngana badola mikro, tujuan baku dapa deng pe maitua, pas ngana pe nae, so baku dapa di dalam. Iyo, dengan laki-laki lain. Baku-baku polo di belakang. Ngana inga dulu-dulu? Jaga pilih tampa paling blakang, nanti tu tangan ja lewat bagini. Oh, kita kalo dulu waktu SMP, kalo depe mikro nyanda pasang musik kuat-kuat, torang nimau nae. Mau nae. Biar so terlambat. Tetap. Lebe pili basapu di skola daripada torang nae mikro yang sunyi. Yang tuk, tuk, tuk. Yang bawa oleh so opa-opa. Yang dulu pernah ndak jaga tulis ini di mikro? Apa? Rizal Love. Aha. Oh, kita ndak. Vandalisme itu, kita nimau. Vandalisme. Asik. Ja tulis nomor telepon, nah, ada di kursi mikro. Kita pernah, cuma pernah lia orang baku, baku apa? Rupa baku SMS di angkot. Maksudnya baku tulis pesan? Ah. Aduh. Eh, besok kita mau pigi skola jam 7.30, eh. Kong dia balas. Dia balas. Oke. Mana kata jam 7.30? Kita saking penasaran, eh, dorang dua ini so baku dapa atau belum, eh? Ta dola ulang lagi tu mikro itu. Talia rupa dorang belum balas. Ternyata dorang dua nya skola waktu itu. Skola, kan? Iya, aduh. Dari ngana pe cerita dapa lia dong tiap hari nae angkot yang sama, kan? Oke, kalau begitu langsung saja ke berita kedua, Zal. Next. Berita kedua, ini ada berita dari dunia medis nih, Ndre. Medis, masih berhubungan dengan medis. Oke. Pertama di dunia, pria ini sukses dapat transplantasi jantung babi. Gimana, gimana baca? Jadi ini betul-betul terjadi ya, memang ada ini. Iya, dia dapat transplantasi jantung babi. Aduh. Jadi akhirnya ada sebuah ilmu pengetahuan yang bisa mencocokkan ya antara jantung manusia dan jantung ibab. Boleh, karena, boleh. Kita pernah baca, Andre, ternyata torang itu berapa, 80% kayaknya. 80%? Torang pe DNA sama dengan babi. Masa le? Iyo. Dan kalau diteliti, Pakai apa diteliti, ngana ja makan? Serasa makan diri sendiri. Iya, kang. Betul, nggak baik. Ini transplantasi jantung babi. Ini pertama di dunia ini. Pertama. Hebat, ya. Dan seorang opa-opa yang sukses. Ah, jadi sekarang depe jantung itu jantung babi sekarang, ya. Oh. Yang sekarang dia pakai itu. Dia dulu biasa makan nasi, sekarang so makan apa dia? Jadi kalau dia makan jantung babi, aduh, dia kayaknya so nimau makan kayaknya. Oh, ya. Artinya berarti dia sekarang so ndak memilih jadi, iya, so ndak memilih untuk makan. Mar ngana nimbole datang di Manado, Sob. Karena dong makan nga pe jantung. Orang Manado pe idong tajang kalau masalah-masalah begitu. Sob, kenalan deng dia deng tu Bapak. Bapaknya, Bapak siapa? Kita Freds. Freds, oh iya. Baru kelar operasi ini. Oh, rupa bobou jantung babi, kan? Dong apa? Dong putar itu. Memang ini lagi viral memang di mana-mana, sosial media lagi viral. Tapi ada berita juga yang nggak kalah viral. Masih ada hubungan dorang. Masih ada hubungan, masih ada ya? Hubungan. Oke, lanjut. Oke, lanjut. Berita ketiga ini dia. Dikira babi hutan, pemburu ini tembak rekannya sendiri. Nah. Jangan-jangan jantung babi yang dipake om tadi. Nah, ini. Kalau kita sih mungkin depe tamang pe muka sama deng babi, jadi dia kan tembak. Dia tembak. Masalah sampai dia begini. Alasan yang terkuat sampe dia tembak. Dikira, dikira loh, Jal, dikira babi hutan. Artinya memang ada kemiripan. Entah dari muka kah, atau mungkin dari mana. Depe DNA 80%. Dia tembak. Mar ada depe plot twist ini, Ndre. Apa itu? Ternyata abis dia tembak, dia terima. Ya. Aduh. Oh. Nah, biasanya memang yang kalau orang tembak kong tolak, ya dikira babi, dikira babi hutan. Aduh, kasiang. Depe tamang itu bagaimana depe nasib sekarang, ya? Mungkin kalau coba torang, torang reka adegan, reka adegan. Kita pemburu, pemburu. Ngana pemburu, eh? Kita nga pe tamang berarti yang nga mau tembak. Oke. Set, mana, mana kang? Andre? Mana, kang? Babi hutan mana? Oh, sana dia. Andre mana? Tung! Aduh. Aduh, sorry. Ngana tembak pa kita? Akhirnya babi hutan. Ngana yang babi. Saya biar dorang edit. Terserah kalau mau edit atau nyanda. Oke. Aduh, kesian. Yang lebih muka memang mirip sekali ya pas kita lihat tadi. Iyo, mirip, iya. Mirip sekali. Oke, kalau lanjut ke berita selanjutnya. Rizal. Oke, ini berita di, wih, memang berita mafia-mafia ini. Oh, oke, ada. Tapi ini mafia tasoi dia, bro. Tasoi, kan? Oke. Bos mafia buron tertangkap polisi usai sosoknya terlihat di Google Street View. Kasiang. Ngana tahu Google Street View? Tahu. Memang ini dorang pe polisi rajin, eh. Ya, maksudnya begini, dia so mungkin so berapa kali kasus boleh lewat dang. So basambunyi, kang. Iyo, so gaga-gaga. Memang itu. Ya. Oto Google Street lewat. View. Tapi depe, kita yang salut depe berita ini depe polisi. Siapa depe polisi? Yang rajin tiap hari lia Google Street. Iya. Jadi rupa takanal pa dia ini, dia zoom, zoom, zoom. Ah, ni bota ini yang torang da cari-cari. Akhirnya ada apa? Biar le ngana buron, ngana ada apa ngana tuh? Karena ya, Google. Pepatah mengatakan, Apa itu? Sepandai-pandainya tupai melompat pasti akan melompat juga. Jatuh juga. Oh, jatuh juga. Mar ini dia bukan tupai. Mar tetap jatuh no. Iya. Ada, tetap ya, kena dia. Begitulah kalau orang mau bikin kejahatan pasti terbongkar, ya. Ujung-ujungnya dapat tahu. Makanya sobat-sobat kawan semua di rumah, lakukan kebaikan lah. Nah, jangan niat-niat busuk, niat-niat jahat, ya. Sudah jo, Tuhan mungkin nyanda lia, mar Google View lia. Semua harus sekarang. Iya. Tuhan memang nggak ada, paling nggak mau mungkin ya akan bilang. Bilang, nah. Tapi Google View dia mau bilang. Iya, iya. Oke. Next. Tadi kan buron. Kali ini sesuatu yang dekat dengan torang. Dekat dengan torang, dekat ya? Dengan torang. Apa itu yang dekat dengan torang? Langsung torang baca. Langsung. Ini dia berita kelima, PNS Belgia bisa abaikan WA kantor di luar jam kerja. Nah, iyo, memang dekat sekali deng kita ini. PNS di sebelah rumah ada. Ada dekat sekali. Dekat sekali, betul. Jadi di Belgia katanya dorang itu ada satu peraturan kalau sudah di luar jam kantor, ada WA dari kantor, dong sudah boleh mau balas atau mau angka, iyo. Oh, kalau di Indonesia memang musti pagi sampe pagi ulang. Bae de pa torang nyanda, eh? Nyanda ngana? Nyanda. Karena Kawanua TV, Oh, iyo. Pagi na jaga ba ini. Sorry, torang bukan PNS, torang bukan PNS. Jadi memang di Belgia, kalau mau jadi PNS, mendaftar di Belgia jo. Iyo. Depe jam kerja memang jam betul-betul jam kerja ada, jadi nda diganggu. Iyo. Kalau di Indonesia, Bagus, ya. Jadi kalau begitu sudah, Andre? Ya, PNS, PNS sudah. PNS, ya. Nah, ini le yang dekat deng torang, berita terakhir. Oh, berita terakhir. Oke. Dekat. Next. Nah, langsung baca, Jal. Hamster, hewan paling kuat minum miras di dunia. Wih. Nah, dekat, dekat, toh? Sekali. Kenapa dia? Oh, nyanda. Dekat deng kita ini. So berhenti, Keseng, so berhenti. So berhenti. Kalau begitu, buat teman-teman yang masih suka jo hamster yang jago. Iyo, masih suka minum-minum miras, ngoni manusia atau hamster? Jadi stop, stop lah ya, berhenti. Iyo, stop, berhenti miras. Kalau memang ngoni, ya, ini kalau di Manado dong bilang petarung, coba bertarung dengan hamster, ya. Kalau ngoni mampu. Oke, itu saja dia berita-berita dari torang dua. Setelah ini akan ada torang pe rekan Evan. Evan di Meme Review. Tetap di Kawanua Bakusedu, di Kawanua TV. Lawa, lawa, lawa.